Khisa kamchoh are. Are de. Khisa kamchoh he na cho. Na cho cho. He. Are, are, are. Cho, tümü kücho thang da. Tümü kücho thang ke. Cho, hadi. Hadi. Khisa kamchoh. Na cho, na cho. Ara, okay, okay. Hem de de, o de. Hem de de. Ari, ari. Cho. Itu apuni bamboo tu kiman dur diya ni? Ha? Hoi. Bishi dur ase na. Hade hümo de. Hade. Kuruk shet silyang alu de. Hade mungla de. Ho. Hagi sebi de jada wa. Ha. Shiyo kami. So. Saka shuwa, dangi. Dangi. Mada. Hadi mada. Sir, pulang deh. Acha. Acha, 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 acha. Hadi ma, demu yok sa, diga to. Isa, mulong mulong na. Ngri berbo, kit te tsila. Mulong na maram kin hade. Athribo lalashe. Athribo she pia tu kia ba de, hare ne. Tsiki thra ba she tsila, shimo ba she tsila. Alala tsang tsiki la. Mana, mana, mana. Sidi ni beba. Clerk ni beba. Cho. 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 Ki kam cho. Cho. Ludo, ludo, ludo. Kani ko ludo. Shimo le mo kyam tan tan. Kani ma kita. Esa de mo kamba, de mo kamba sige le. Chuna, chuna. Chuna. Kele mo choda. Ai, are. Are, are, are. Any message? Ha? Any message? Acha, acha, acha. Nüsa alala nimung atsü. Nüsa kini. Borü ni Baptist Church hanangde, isa quarter sungkheaknü hanangde, kepok ke sungkheaknü la. Jumonü akin tsürübonü, nüsa nü muzho ba, nüsa o tamul mi suna bu dum kishibu. Kire tongdo den saki jua kama shashi. Bakre cho, nimung atsü.